Tabe lao lampa-lampa ne'e pesa ngadi si ke. Oh, tiwara piti mau. Telepon amamu ni, wunga mboto piti amamu ka. Iya, amamu coba telepon. Iya, telepon. Jadi amamu telepon ama ya. Wunga amamu. Mada wa'u ku na cau honggo ede. Ese jiwa nggare eli. Raho ana piti lampa ku ngukanga rero. Coba telepon, Kak. Telepon, telepon ba anamu de, raho piti. Wati wara taben la jonggo ede. Pali-pali di nahu. Assalamualaikum, Ama. Waalaikumsalam, ana siwe. Au ma ndadi, ana? Syukur de. Duamu ke ma na'e eli ke, nuntu kanggi kanggamamu kana. Nami ma lao ngupa piti niki so ro sera. Na bune, wara au ma ndadi? Nae. De piti di ngaha kai baso raho 5 juta na ro. Alai ina, ana da fiki kananu jamu nahu anae, ama rai ama ngadi ngupa piti e. Bana wa'ura bini tuta nahu ke ba nconggo niki bank. Lao ngupa piti kalampa dou wati ba imbi ba dou, palawa ka bank wati ba imbi ba dou. Wa'ura mpoi kartu keluarga, KTP nahu niki bank ka. Barang nconggo, namun nuntu lao ngaha baso, lao kuliah anae. Ama, kade'e wa'u mada. Ai. Laina piti ru'u ngaha kai baso ke, amae. Au ru'u kegiatan kuliah si, ama. Ru'u tentang sosial ndede si, ama. Pertama nggomi di kerami, biar be apa piti elu maka. Nggadu pana maka. Wa'u ede nggomi aja ngasra, bisa aman to, 5 juta re. Nggadu pana 2 juta tolu. Itu ade nggomi. Daka nggi jago. Oh, rira. Sebab kako ke wara lo'ina. Rangap kara si Dompu pupu de kam nggomi ne ese. Ede iti tuta mbota. Susa ni iu ra ba anamu piti de. Mai lawa luma kali. Be uri piti ni nahu. Be mori wati kone ntau na piti ke. Seka pasam. Be wara si susa ngupa nahu nambe piti. Ma baar tanah nam kue. Baar dengan nahu ma lao nconggo piti tawana ninggal tu cedi nggomi de. Hasil pea de mbali po piti nahu re ke, piti 2,5 juta moto tiga kali, misal mbali 5 juta piti nahu sara'a ara kamar puru. Kena re de lain masalah kalampa piti are, ucapan terima kasih dalam susah sia re. Ya, susah nake dibantu re. Rambe imu nahu ade tiwara ka anamu ma lao di Mataram, 6 juta 500 belanja kena ka guru e. Ora be tu kone rima ka de. Tahu ka tahu HP. Tahu beli HP dulu nomor betu. Yes! Na nggadu nai si. Iyo, na nggadu nai si. Losa ya sangadi. Tio nggomi susa ke. Loamu dahu raca ra ba anamu piti 5 juta perlu untuk nggori sekolah. Dahu di dahu nggai. Lao raho ulumu piti 20 juta aka bank ka di kanggihi kai. Paki nggomi piti 20 juta ra mbei ba bank ede. Rongga jago nggomi 80, 90 juta ku. Da ntau fiki kananu ku ede mpeke tubu nggomi e, au tiwara kelimu jago. Ede. Lain ede, dua e. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Susah ya? Susah ya? Pas dulu lah ini. Hanu, pakai. Au ana to'i di sekarang kae, kau telepon gitu. De wa'u susah ini. Dia pun yang susah kae lah, Bo. Susah, Bo, lulus PPPK kalau terima gaji ya, gitu lo. Allahu Akbar. Ede na wa'ura nconggo, pada wa'ura cola kaimu re. Rafi ki wara-wara. Ma raho piti kuliah kaina. Ala, nuntu ka ngaha baso na betoi. Pila juta si mu raho? 5 juta. Kombi laina baso, kombi bantuan sosial, bansos kombi, caranya sosok di Bali tu. Baso, nggahi nahu si, bade nahu si, ngaha baso, ngaha baso, au si pake. Nai si di hari Minggu, au na ake de. Tadi kena ade ne'e pesa ngadi ne. Lao punya kana dou. Tahu anak-anak doho ke, ala. Pak Guru. Nah, punya apa, Pak Guru? Syukur. De gaga ana doho ke doho. Sekolah katantu, iyo. Lao bune mena ku de? Mada doho ke ne'e lao ngguda pu haju, pakai Pak Guru, ese doro, soalnya ama dou mpu ka mbere si. Oh, iyo, mbere di ngaka bana. Mbere dua nai tolu nai ake di ngaka bana, mbere romo. De ngguda ro pita, ngguda ro ngguda haju nggo. Iyo. Aka doro sole medu do dero. Iyo. Oh, de iyo. Lembo ade, nari-nari lampa mena. Iyo ta. Pak Guru. Jaga kataho pa ana doho dou de. Losa di uma lao ku ma sekolah, aina lao kiko ro kece HP niki so ro sera. Ringa? Nduku ku ba nahu. Sekolah ka sekolah, sekolah tiri mena, ringa? Ana doho, lao, lao ngguda congge tiri. Ayo. Syukur alhamdulillah ni, nggara doro-doro medu do garo. Wa'ura mpoi kola ka. Ngguda kataho brio. De tiwara ma mone-mone, siwe-siwe mpoi. Be ku cuar-cuar congge ngguda we. Cuar-cuar apa, bro? De nama be cuar na hoga mini. Kembali pa, Pak Guru. Iya. Ana wa'i impi ke mune mbere to ke be wanga to na. Iyo. Lembo ade guru, guru ke. Iyo. De lao nari-nari mena, iyo. Iya, ta. Tabe, don core. Iyo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. De syukur wara lambe to'i ya. Dia manggu kuda congge de. Ana sekolah ma tabe ya? Ana sekolah ma lao ngguda haju do Sole Medu do ka. Tabe Sole Medu? Au do, wawo do mai jambata anu ka. Oh, anu, ana sekolah tei mu. Lah, ina wara lao guru bau lao guru jelado pune. Jambaka, rate bau de. Ya, jadi akhirnya ku mai raho paina. Ana ku bule ade wala. Iya. Wah, HP na ini, HP make ini. Wara? Ya, juga. Tahu nih, anu, sepe setri. Ma keteri wali. Ede keteri nggahi doho be, nggahi ana sekolah, ampo ma keteri nggahi ringa na doho kai ini ngali. Ti wara ne bune tanda. Be si keteri nggahi nambe. Kabang ko rima nggomi bune rima bote. Lao te. Nam kani seporo ya. Oh, nam download pa ake da to'ipu lagi. Oh, nam download. Lima buah, wa'ur ke? Download udu, wa'ur ke? Komiti kaderan poin tahun dasi ya. Aina sana ade. Anu, kusayo. Jagung kering dari petani di Pasaman Barat mulai merangkak naik. Di awal tahun 2021 ini, harga jagung kering berkisaran di harga. Aku sentanam deh, sama lo. Tio ku YouTube. YouTube, pala ne YouTube. Co'i jago ke wa'ura 7.000, ringa ku ke. Poda ja, co'i jago 7.000? Teti orang pakai ke tiap de, anu, di YouTube. Bune si lao rencana ndai awi ra tana ke, ori? Ede mai nahu ma perlu poda sato'i, mai nahu jaringan nggomi doho. Nuntu jaringan wara, jaringan wifi ndai pasa kawin. Ede kananu ku, am si dia kete kone lao. Sampe. Si doro lao kanggori ku ra ngoho. Sisa wi'i di dindi ni. Wara puhom. Wara pu ra gaji ta Ama Una awa de? Apa biasa Ama Una re? Oh, Ama Una na manga wa'ura mposo ba dia awa de. Nggomi ngoa na wa'ura mposo mada ke, Ama La One. Wa'ura piti dou di nyasi ya, ede mposo kai, cocoro mposo. Wa'ura weha na piti nahu 70 de, weha wali piti dou 100, na cepe kai na piti nahu mpa ka. Wa'ura weha piti nahu rau. Donai kan, donai, snakke re, donai kan. Bila mau kaina. Ede, ende de. De bune si pula, sabune rombo, amat dana ga, ori ya. Ori rama kan, no? Iya. Poda ja nuntu ori kan, no? Wara dana samangga 1 hektar kan. Bersyukur di tambah kai. Au di anu, wei. Luar dia. Ini. Tuh, kuota flash Anda telah habis, nggahi ke. Anda akan kena tarif nonpaket. Ede. Ti wara pulsa, no? Aina nuntu ka mamber nahu ka. Wa'u. Nuntu kore, de pulsa wa'u sudo me. Te au pa HP-m de? Au ncau si rawi nggomi ake kana wa'u re? Cacara tio HP-m de. Tira rawi de domi di doka de, kana wa'u de. Cacara rawi nggomi. Ake taho. De satumbar don rawi nggomi mone ngampanga. De satumbar. Saru ja koscu wehamu kuota nahu kana wa'u re. Ndawi re tada re. Kanggihi kanggama pu bune lenga dohom kan, weli kama pulsa ra nu doho re. Jinjir Dula, wati wara kone kahawa nono, ti dende, kone pa dende. Dula, nahu ma lao ra mai, nahu ma lao kanggihi. Lao kanggihi nahu weha cila. Aku berdoa ma sawai kafi. Londo ra mai na bisa wai kan. Itu ikan ona. Wa'a si darura ra ndi rawi. Au pa mai raho sidi-sidi kahawa. Lao du uma Ama Una, lao Ama So. Raho kahawa. Kanggihi.